Guys, wara mbei cai re guys, wara ma ne'e viral re guys. Assalamualaikum, cina ro angi, ma dese ro mantasa, ma dani ma moro rau loa. Sakali ake, ndai wati nuntu ta saruncu, ta nuntuku masalah perlokian. Sabae ku'i mada wa'ur wara pakar rombengan atau barang karu, ederu Bapa Arijatno Hadi SE, Skop, WC, LPG. Dan sabae wana ba mada ke wara pakar manusia rakitan, Bapa Habe Bola Kadabe Masa, SH, Ember, Baskom, Galon, dari Uzbekistan. Ya, para hadirin, ma naru kere deri, ma da naru kalembo ade, na naru ntene mpa pede re. Bou-bou ake viral foto pulau loki La Kui Mbe'e Jiji aka Facebook ka. Awina re wa'ur interogasi ba polisi re ni, kombi loa rau di bui sanai ake ke. Bune pendapat ndai dohom ni, ade kasus ake ke? Menurut nahu La Jiji ke ni, na'e lalo peden ka, pede ke watis kontrol dari manusia re ma loa ndadi binatang rau. Ba bau ruana? Karna dou zaman ake ke wa'ura ringu di viral, wa'ura ringu di pata ba dou sehingga wati baden ma taho labo ma iha re. Lu'u wali eli re, bune pendapat ndaim Habe Bola Kadabe Masa? La Jiji ke taho ni pede tando kamera, wati ore na dou ma pede tando kamera ke, pala pede lalos re, loa di paresa. Auna di paresa? Paresa menta na ni, na ringu atau na taho sia ke. Sabua dicatat ba nggomi Klose, dou wa'u si bora na, wa'u si ndadin artis, tentara, polisi harus jaga na ruku ra rawi na. Mantap. Ncihi e. De jelas ncihi na ni. Very, very good. Ncihi nggahi La Habe Bola Kadabe Masa re ni, ketika ndai ndadi YouTuber, selebgram, ustad, tentara, aina nuntum ruku ra rawi, au kone nggahi ra eli ke harus dijaga ba ndai re. Ba bau ruana? Karna ndai ore dou ma batu ta. Bahasa Indonesian de pengikut, bahasa Inggris na re followers. Wa'u si ra mpa'a si ndai dei internet ke, bune dei YouTube, Instagram, Facebook, lain saber ca'u ndai, laina bebas, wara aturan, guru e, aturan dari Amerika, Indonesia. Pai aturan ndawi ba Ama La Hama Uba La Dola re, saber ca'um re. Pala aturan internet, ka honggom mpa ampa ma da winte, ndawi kantiri pa video re ni, au kombi di foto na loki na re ni, labo loki siam ore pulau, pala nahu ando ca'uku ntanda video sia ka, na kadenis kamera labo pahuna. Soalnya hanggu woi ncau na. Semangi dong. Upload ndai foto, video dei internet ka, waraku ma ca'u, waraku ma da ca'u, wara ma na'e, wara ma to'i ma eda re, ede hati-hati kai. Ncihi nggahi nggomi re Klose, La Jiji ka lain pori dou ma na'e ma batu na, dambe to'i rau. Ota dambe to'i ke au ra edan ede direkam na. Narkoba ke wa'ur kaihan masa depan generasi ndai. Ai walin pangaru kai kani ma ringu-ringu. Maksud nahu re, ndai ke lain Amerika, ndai ke Mbojo si. Aina ndawi weki saramposo. De iyo lenga, Amerika ra Cina ka pengaru na ndai ke lewat internet si. Sato'i-sato'i re budaya ndai ke di saruncu ba sia doho ka. Mbojo si re katantu ku Mbojo, aina Mbojo kebarat-baratan, ndawi weki ku ngarana re. Au bune nggahi dou Belanda ka, wanneer de zon ondergaat, de bijen de bloemen verlaten en de vogels in slaap lijk de jokken. Artina re, hati-hati mpa'a internet. Masya Allah, de dondo bahasa re, sato'i artina ka ma na'e. Nahu ntoin de pernah laoku di Balanda aka kota Amsterdam, sanai kai ma to'i ja nahu ka Balanda re ni, de ringaku nggahi sia doho ma ndede re, ka'ao lao ba nahu re kai hati-hati mpa'a internet. Kambali aka laptop, bune kasus La Kui Mbe'e Jiji re? Mbei pa surat pernyataan sia re, ain sampe tau dei bui, karna wara jaku positif na, wara jaku negatif na. Tiloan positif ncau, bahaya wali, na positif hamil wali si sia re, na repo dunia pede re. Artis Hollywood, Bollywood, terkenal kai karya na, ore pitin dari hasil karya. Artis Indonesia terkenal kai ncengga, tipu muslihat, artis Mbojo terkenal kai saruncu, terkenal me'e loki, gratisan wali, ira Tuhan e. Viral dou ma kalai ka na ore piti na, viral ndai ke eda angi lao polisi ncau. Dou doho ka undang ba TV, ndai ke undang ba polisi ncau. Mbora aka dunia ke. Ta kempa ra acara ke, bune pendapat terakhir ndaimu? Aina tala da bae, ando ku nahu ma ne'e made, Klose. Sorry lenga. Caru-caru karya La Jiji re, pala kurang etika na. Raho to'i pa ai walin kanin cawa ra beha ando re, ba wa'ur undang ba polisi re. Wati loan. Na karawi walis na aru ba dou deri na lenga en, ma eda lalo pa pede re. Ta doa sama wea ku ndai kason ka. De harus ede lenga. Satenga made romo e ne'e viral ke. Batu lata imba da ambi ti baden di iha kai ba ndaina re. Maluku di Ambon cumpu kaina. Kecuali tintau poda mu maja pa ni. Wati si tiram karawi wali. Ta kempa ra acara ke. Sekian dari mada doho tolu trio sejoli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngupa ngango re, loaku teka ngara ne'e mbou ndi ouk dou viral re. Sampula sampake tantu da majana. Kombi watir aja kataho ba ina ra amana. Oi belae, ma ringa ku nonton hore. An mori santuda.